وبركاته. اَتہِ چھُنہٕ نوٚنُے آز کانٛہہ۔ تٔمِس شۄنٛگوُ۔ بٹ رضیہ، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ وکاو، ہاے، ہیلو۔ میانہِ طرفہٕ بوٗزِو سٲری سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بٹ سنی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بٹ سنی، ٹھیک ہو؟ اَوٕ لگس ٹھیک، اصل پٲٹھۍ۔ یوٗٹیوٗب آفِشَل، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بٹ سنی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ Fizu, hi and love from Fizu. Love you too جگر۔ ٹھیک چھُو سٲری؟ اصل پٲٹھۍ چھُو؟ خۄش پٲٹھۍ چھُو؟ مزس منٛز چھُو سٲری؟ عرفان، عرفان جگر، ٹھیک ہو؟ اَوٕ لگس ٹھیک، تُہۍ چھِو ٹھیک؟ گوہر علی، ہاے۔ ہیلو جگر۔ گوہر علی، ہاں، ہاے۔ سٲری چھِو ٹھیک؟ اصل پٲٹھۍ چھِو؟ آصفہ ڈار، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، ٹھیک چھِو؟ گوہر علی، ہاو آر یو؟ جگر، بہٕ چھُس ٹھیک، تُہۍ چھِو ٹھیک؟ فِزوٗ، ورک آوُٹ چھُتھ زیادٕ کوٚرمُت؟ نہ، زیادٕ کوٚر نہٕ کینٛہہ، اَسہِ کوٚر نارملٕے، درمیانَس منٛزٕے۔ بٹ سنی، سبزی کیٛاہ اوس؟ مےٚ کھیوٚو نہٕ وُنہِ بَتٕے، مےٚ چھِنہٕ پَیی سبزی کیٛاہ چھِ۔ گۄڈٕ چھِ مےٚ فیملی سۭتۍ کَتھ کَرٕنۍ۔ ساحل جہانگیر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹھیک چھُکھ جگر؟ بٹ شازو، بھائی ٹھیک ہو؟ گھر میں سبھی ٹھیک ہے؟ اَوٕ لگس ٹھیک، تُہۍ چھِو سٲری ٹھیک؟ کیمر مجیب الگیمنگ، ہاے، ہیلو۔ ڈیڈاے بابو، ژٕ کر ریَر راؤنڈر سۭتۍ جویِن۔ اچھا، ڈیڈاے بابو چھُ دَپان، ژٕ کر ریَر راؤنڈر سۭتۍ جویِن۔ کِہیٖنۍ پرواے چھُنہٕ، بہٕ کَرٕ تۄہہِ سۭتۍ جویِن۔ مگر اَتھ چھُ لگان ہیوی ایماوُنٛٹ۔ ہیٚکِو ایفٲرڈ کٔرِتھ؟ فنی کشمیر سٹیٹس، السلام علیکم بوے، چھا ٹھیک؟ وعلیکم السلام جگر، تُہۍ چھِو ٹھیک؟ بہٕ چھُس ٹھیک لگس۔ لیپٹن۔ یہِ کیٛاہ ناو حظ چھُ لیپٹن؟ ہاے۔ ہیلو۔ رابعہ جان، السلام علیکم بھائی، ٹھیک ہو؟ اَوٕ ٹھیک، وعلیکم السلام، تُہۍ چھِو ٹھیک، اصل پٲٹھۍ چھِو؟ کشمیری ٹائیگرس، ہیلو، ہیلو جگر۔ ساحل جہانگیر، ٹھیک چھُوا؟ اہن حظ ٹھیک، تُہۍ چھِو سٲری ٹھیک؟ ڈیڈاے بابو، 10 رُپیٖز پٔر ویٖڈیو۔ 10 رُپیٖز پٔر ویٖڈیو، تُہۍ چھِو مےٚ کۭژاہ ڈِمانٛڈ چھِ؟ دَپان چھِ اَسہِ سۭتۍ کر جویِن اور 10 رُپیٖز دِمو أسۍ پٔر ویٖڈیو۔ یہِ چھُ گژھان زیادٕ، کَمٕے پَہَن دِیِو۔ اعجاز بٹ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مسکان بٹ، السلام علیکم برو، آپ ٹھیک ہو؟ وعلیکم السلام، بہٕ چھُس ٹھیک، تُہۍ چھِو ٹھیک؟ گوہر علی، آپ کہاں پر رہتے ہو؟ آپ کہاں پر رہتے ہیں؟ بہٕ چھُس جگر روزان کۄلگامہِ۔ لیپٹن، یِم چھِ سٲری کٕنتھی۔ اچھا، گوٚو ٹھیک۔ ڈیڈے بابو، گجب بے عزتی ہے، صحیح۔ گجب بے عزتی کٔروٕ تۄہہِ مےٚ آز، ختم ژھٕنوس کٔرِتھ۔ فِزوٗ چھُ دَپان، ژےٚ شوٗبِنے 10,000 per video, you are talent bro. چلو لگس شُکریہ۔ 10,000 کیٛاہ، مطلب، پٲزارا کِنہٕ پونٛسہٕ؟ 10,000 پٲزارا کِنہٕ پونٛسہٕ؟ ویسے چھُنہٕ مےٚ ٹیلنٹ کٕہٕنۍ تہٕ وۄنۍ چھِ أسۍ ٲختی کران ہورٕ یورٕ، یورٕ ہورٕ تہٕ۔ ڈیڈے بابو چھُ ژٕ کَتھ کران، گُڈ نایٹ سَر۔ مےٚ چھِ پَے ژےٚ چھے پَب جی گِنٛدٕنۍ، مطلب، ژےٚ چھے فرٛی فایر گِنٛدٕنۍ، باقٕے گُڈ نایٹ کَرَکھ نہٕ ژٕ کینٛہہ۔ گوہر علی، آپ کس کلاس میں پڑھتے ہیں؟ مےٚ چھِنہٕ پانَس تہِ پَیی، کورونا وایرَسَن کوٚر سورُے مٔشِتھ، بہٕ کَتھ کلاسَس اوسُس پَران۔ اَکہِ زمانہٕ اوسُس بہٕ پَران، پَتہٕ گوٚو سُہ ژھُن ترٛٲوِتھ پَرُن۔ یہِ چھُ وَنان اَسہِ گوہر علی، بہٕ چھُس جِگر پَران، مےٚ چھِ گرٛیجویشَن کٔرمٕژ کَمپٕلیٖٹ اور آز چھُس بہٕ بِہتٕے۔ بٹ شازو چھُ وَنان، بھیا کُلگام میں کس جگہ رہتے ہو؟ جناب، بہٕ حظ چھُس روزان کۄلگامی نزدیٖکٕے، زیادٕ نزدیٖکٕے، مطلب، واریاہ نزدیٖکٕے چھُس بہٕ روزان۔ انشاءاللہ، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ پانَے، تُہۍ چھِو سٲری مےٚ زانان تقریٖباً۔ وۄنۍ کَتھ وَنہٕ بہٕ، بہٕ کَتھ جگہ چھُس روزان؟ پَتہٕ دٔپِو تُہۍ وۄنۍ، فلٲنی زٔنۍ ہُنٛد نہ، فِستٲنی زٔنۍ ہُنٛد نہ، گژھِ واریاہ زیادٕ اَتھ۔ بہٕ چھُس کۄلگامی روزان۔ تۄہہِ ما چھُو مےٚ کینٛہہ، مطلب، پُلیٖس وُلیٖس سوزُن گرٕ؟ فِزوَن اوس میٛٲنِس اَتھ پٮ۪ٹھ، ہا؟ ساحل جہانگیر، کھانا کھایا بھائی؟ نا لگس وٕنہِ کھیوٚو نہٕ کینٛہہ، تۄہہِ کھیوٚوا؟ لیپٹن، اَتھ منٛز چھا کانٛہہ نُن چاے؟ مگر ناو چھُتھ ژےٚ بہتریٖن تھوٚمُت، لیپٹن، ہا؟ لیپٹن۔ اگر مےٚ آسہِ ہا پَے، مےٚ آسہِ ہا پننہِ چینلہِ تَمہِ دۄہ یی تھوٚمُت ناو، لیپٹن۔ لیپٹن چاے۔ اَصلی چھِ لِپٹن، ہا؟ کشمیٖری ٹایگٲرٕس، کھانا کھایا؟ نا لگس وٕنہِ کھیوٚو نہٕ کینٛہہ۔ فیصل شیخ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹھیٖک چھِو حظ؟ فِزوٗ، فوٹو ترٛٲوزِ ہا۔ فوٹو ترٛٲوزِ ہا؟ کٕم فوٹو؟ اچھا، آ، یِم ژےٚ جِم سینٹرس منٛز چھِ تُلمٕتۍ، کِہیٖنۍ پرواے چھُنہٕ، ژےٚ کرو تِم سینڈ۔ شازو چھُ وَنان اَسہِ، "نا بھائی، پولیس کیوں بھیجوں گی؟ You are my sweet bro, may Allah bless you." تھینک یو، جِگر۔ تھینک یو، تھینک یو۔ مطلب، بہٕ چھُس روزان کۄلگامہِ، أسۍ چھِ روزان نزدیٖکٕے۔ مطلب، وَنو اِنشاء اللہ، وَنو کُنہِ ساتہٕ۔ تُہۍ زٲنِو پانَے پَتہٕ، بہٕ کَتہِ چھُس روزان۔ اَسہِ چھُ وَنان، فِزوٗ چھُ اَسہِ وَنان، "لَو یوٗ۔" لَو یوٗ ٹوٗ، جِگر۔ گوہر علی، "آپ ولاگنگ کرتے ہیں یا اور؟ میں نے آپ کا کوئی ویڈیو نہیں دیکھا ہے، اس لیے۔" ژٕ کٔرۍ زِ میٛٲنۍ ویڈیو چیک، ژےٚ لگی پانَے پَے بہٕ کیٛاہ چھُس کران۔ اصل پٲٹھۍ چھُس بہٕ، تُہۍ مٲنۍتو بہٕ چھُس نہٕ کِہیٖنۍ کران، دربٕدٔری کران۔ کشمیٖری ٹایگٲرٕس، "لَو یوٗ۔" لَو یوٗ ٹوٗ، جِگر، لَو یوٗ برٛو۔ نُن چاے۔ اوٚتانۍ ٲس لِپٹن، وۄنۍ آیہِ نُن چاے۔ مگر کَلہٕ خراب چھُو تۄہہِ واللہ۔ نُن چاے چھِ وَنان، اَوا بھائی، نُن چاے چھِ یَتھ منٛز۔ تُہۍ چھِو کَلہٕ ہو، تُہۍ نہ پوشِو کٕہٕنۍ۔ ہے، یہِ کُس چھُ یہِ؟ ہے فِزو، یہِ کُس چھُ فِزو؟ ڈیڈ آی بابو چھِ أسۍ وَنان، چھُکھ روزان؟ آ، بہٕ چھُس روزان أتی، صحیح۔ کشمیٖری ٹایگٲرٕس، آ، کشمیٖری۔ فِزو، آ، ژٕ آس صرف۔ گوہر علی، آپ کی ایم کیا ہے؟ اچھا، آپ کی ایم کیا ہے؟ مےٚ چھِ، میون ایم اگر تُہۍ بوٗزِو نا، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ اَصٕل پٲٹھۍ ایم، بہٕ کیٛاہ وَنہو تۄہہِ؟ بہٕ چھُس، مطلب، مےٚ باسان، بہٕ چھُس ایم لیس پٔرسَن، کانٛہہ ایمٕے چھُنہٕ مےٚ۔ وۄنۍ یہِ رۄبَن لیوٚکھمُت آسہِ۔ عدنان علی، نایِس برٛو۔ فِزوٗ، یہِ ہاو چھی۔ یہِ کیٛاہ چھُ کران ہو فِزوٗ؟ ڈیڈ آی بابو چھُ وَنان مخزن ٹاس۔ ژےٚ چھُیا مخزن ٹاس؟ میٖر لطیف، ٹھیٖک چھُوا؟ اَوا لَگَس ٹھیٖک۔ اعجاز بٹ، آپ کہاں رہتے ہو؟ جِگر، بہٕ چھُس روزان کۄلگامہِ۔ بٹ شازو، بھائی، آپ کی فیملی میں کون کون ہے؟ وٕچھِو حظ، مےٚ چھُ بوے چھُ مےٚ، بیٚنہِ چھِ مےٚ، ابوٗ جی چھُ مےٚ اور ممی چھِ مےٚ۔ واریاہ بٔڑ فیملی، شُکُر خۄدایَس کُن، بٔڑ فیملی۔ اور بیٚیہِ کیٛاہ سا چھِ وَنان اَسہِ، خوشی جان، ہیلو جگر، ٹھیک ہو؟ گھر میں سب ٹھیک ہے؟ اَوا، سٲری چھِ ٹھیٖک، تُہۍ چھِو ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ فِزو چھُ وَنان، ژےٚ ووٚنُتھ أمِس وۄنۍ کِنہٕ نُن چاے؟ اچھا، گۄڈٕ آیہِ لیپٹن چاے، وۄنۍ آیہِ نُن چاے، وۄنۍ گژھِ نہٕ چانہِ کِتھ کافی گژھِ نہٕ وۄنۍ یُن، صحیح۔ وۄنۍ گژھِ نہٕ ناو کَرُن، ژےٚ گژھِ نہٕ کافی تھاوُن۔ گوہر علی، آپ کو گھر کا سپورٹ ہے؟ سوری، پاور بٹنس لوٚگ اچانک اور یہِ گوٚو بیک۔ یہِ اوس دَپان، گوہر علی چھُ دَپان، آپ کو گھر کا سپورٹ ہے؟ گھر کا سپورٹ، گَریُک سپورٹ چھُنہٕ آسان تقریٖباً کٲنٛسہِ۔ مطلب، کٕہٕنۍ چھُنہٕ یَژھان زِ، کٕہٕنۍ مول موج چھُنہٕ یَژھان زِ نیٚچوٗ گژھِ یا شُر گژھِ دربٕدر، نیٚچوٗ یا کوٗر گژھِ گژھُن سون دربٕدر۔ مطلب، گرِکٮ۪ن چھِ باسان گۄڈے دربٕدری۔ یہِ چھُ باسان زیادٕ تر، گرِکٮ۪ن چھُ باسان یہِ یوٗٹیوٗب قصہٕ چھُ باسان گرِکٮ۪ن دربٕدری۔ مگر چھُ یہِ واریاہ رٕژ کٲم، مطلب، اگر اِنسان اَتھ رٕتۍ پٲٹھۍ استعمال کرِ، یہِ چھِ واریاہ رٕژ کٲم۔ گریُک سپورٹ چھُ وۄنۍ، مطلب، ییٚلہِ اَصٕل ویٖڈیو بَناوو، یِمَن اَصٕل ویٖڈیوَن چھُ گریُک سپورٹ مِلان اَصٕل، آ۔ عربا اشرف، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میٖر لطیف، مَزٕ چھا؟ مَزٕ چھُ، مگر گرم چھُ قہر۔ قہوٕ، قہوٕ، قہوٕ چھا اصل؟ اچھا، قہوٕ۔ مطلب، ژٕ کَران لیپٹن چاے، نُن چاے، وۄنۍ گوٚو قہوٕ۔ او، ژٕ ہا چھُکھ بلاے۔ وۄنۍ نہ، ژٕ نہ ہیٚکِکھ وۄنۍ ترٛیٚیِم ناو نہ ہیٚکِکھ بدلٲیِتھ۔ بس زٕے، ترٛیٚیِم ہیٚکِکھ نہٕ وۄنۍ ژٕ بدلٲیِتھ کینٛہہ۔ تَلہ کر چینج۔ عدنان علی، سیُن کیٛاہ چھُ؟ سیُن چھُنہٕ وۄنۍ مےٚ پَیی، تِکیٛازِ مےٚ کھیوٚو نہٕ وۄنۍ بَتَے، مےٚ چھُنہٕ پَیی سیُن کیٛاہ چھُ۔ اَسہِ کیٛاہ آسہِ، کٲشرٮ۪ن چھُ ہاکھ آسان، بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ؟ عدنان، اَسہِ چھِ دَپان، اَسہِ فِزو، بَتہٕ کیٛازِ کھیوٚوُتھ نہٕ؟ بہٕ آوُس وۄنۍ تورَے، ییٚتہِ ژٕ تہِ اوسُکھ۔ بہٕ آوُس تورَے وۄنۍ۔ اور مےٚ چھُ واریاہ زیادٕ وٕنکٮ۪س، مطلب، دَزان چھُس بہٕ وٕنکٮ۪س۔ اعجاز بٹ، ڈینٹل۔ ڈینٹل، ہاں۔ صدام فیاض، صدام فیاض اوس پنُن دِل۔ چلو لگس، رب تھٲینی سلامت۔ گوہر علی، اور بولو۔ اور بس۔ یہِ نہٕ دِلس لگی، بہٕ چھُس مزاق کران، ہا۔ اچھا، ژٕے وَن جِگر، کیٛاہ چھُ مےٚ وَنُن، بہٕ وَنہٕ تی۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یُتھ کل کیٛازِ چھُ کران؟ یہِ کُس؟ مےٚ نہٕ توٚر سمجھی چون فِزو۔ بٹ شازو، بھیا آپ کا نام کیا ہے؟ مےٚ حظ چھُ ناو منتظر منظور۔ منتظر منظور، ہاں۔ ڈیڈ آے بابو، ہو تلا شۄنٛگ۔ کھران چھُس یا، چھُس دپان ہو تلا شۄنٛگ۔ ہیمو جان، ہاے ڈیئر برو، ٹھیک چھُو؟ اہن حظ ٹھیک، تُہۍ چھِو ٹھیک؟ پرویز احمد ڈار، بھائی، بھائی۔ مےٚ چھُس بہٕ کھران، ڈیڈ آے بابو چھُس بہٕ کھران۔ ہاں، یہِ دپان شۄنٛگ۔ بٹ شازوٗ، نایس نیم۔ چلو، شکریہ۔ آل راؤنڈرس، آپ کہاں سے ہو؟ جناب، بہٕ چھُس کۄلگامہِ پٮ۪ٹھ۔ آصف لون، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جِگر، ٹھیٖک چھُکھا؟ ڈیڈے بابو، سوری برٛو۔ کینٛہہ نہ حظ جِگرا، یہِ چھُ تۄہہِ پنٕنۍ چینل، پنُن نفر، یہِ تۄہہِ دِل وَنہِ تُہۍ ہیٚکِو کینٛہہ تہِ ؤنِتھ، ییٚتہِ چھِ فری۔ کانٛہہ اگر لیٚکھ تہِ کَڑِ، یہِ چھُ فری۔ ییٚتہِ چھِنہٕ شرارت کھسان۔ کانٛہہ کَرِ نیگیٹو کمنٹ، کانٛہہ کَرِ رٕژ کمنٹ، یہاں پہ کوئی ٹینشن نہیں ہے۔ کٕہٕنۍ تہِ ٹینشن چھُنہٕ، اگر کانٛہہ نیگیٹو کمنٹ تہِ کَرِ، کٕہٕنۍ ٹینشن چھُنہٕ۔ اور اَسہِ چھُ وَنان اَمہِ پَتہٕ، فِزوٗ چھُ وَنان ہَس۔ صرف وٕچھان پھِران لیوٚکھمُت۔ پرویز احمد ڈار، وہ آ رہے عید کے بعد ادریس میر کے ساتھ، اس نے مجھے آج فون کیا ہے صبح۔ چلو، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، سَمکھو یکجاہ، اِنشاء اللہ بَناوو ویٖڈیو۔ جَڑے بابو، ریئل راؤنڈر وین۔ ہاں۔ ٹوٗٹی کہو، ٹوٗٹی کہو، مطلب، یہِ چھِ غلط ناو۔ شازیہ کوثر، ہاے، ہیلو۔ آل راؤنڈرس، میرا نام لو۔ آل راؤنڈرس، بس، گوٚو خۄش۔ آ، ییٚتہِ گوٚو دِل بوٚڑ۔ اَتہِ چھِ 54 نفر وٕچھان تہٕ ہِشی کَتھا، تہٕ پَتہٕ کیٛاہ کَرِ نہٕ ژےٚ؟ شازیہ کوثر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ گۄڈٕ گوٚو ہاے، پَتہٕ گوٚو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چلو، اَصٕل گوٚو۔ ہاے بدلہٕ گژھِ کَرُن السلام علیکم۔ آل راؤنڈرس چھِ دَپان، میون ناو ہیٚ۔ جِناب، مےٚ حظ ہیوٚت تُہُنٛد ناو۔ یہِ گوٚو آل راؤنڈرس۔ آ، یِم چھِ خطرناک۔ شیخ روب، السلام علیکم۔ ڈیئر برٛو، کیسے ہو؟ وعلیکم السلام جِگر، بہٕ چھُس ٹھیٖک، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ ژٔلِو مہٕ کینٛہہ، ژٔلِو مہٕ کینٛہہ۔ کَتھ تہِ چھِ آسان، أسۍ چھِ کَران۔ بَٹوار چھِ أسۍ یِوان لایِو، اَز چھِ بَٹوار، اَز آے أسۍ لایِو۔ اور ہفتَس منٛز چھِ اَکہِ لَٹہِ یِوان لایِو، تُہۍ کیٛاہ چھِو ژَلان؟ وۄنۍ زَن نہٕ کوٚروٕ اَز ہُکُن ٹایم ضایع، فیس بُکَس کُن، یوٗٹیوٗبَس کُن، مطلب، یا گیم چھِ أڑۍ گِنٛدان۔ کینٛژھ کالَس کَرو کَتھ، مطلب، مَزٕ چھُ لَگان۔ مےٚ چھُ واریاہ زیادٕ، مطلب، واریاہ مَزٕ لَگان، واللہ، تۄہہِ سۭتۍ کَتھ کَرنَس۔ مےٚ چھُ واریاہ اَصٕل فیٖل گژھان، ییٚلہِ بہٕ، مطلب، لایِو چھُس یِوان، مےٚ چھُ واریاہ زیادٕ مَزٕ لَگان۔ مےٚ چھُ باسان زِ، مطلب، مےٚ تہِ چھِ فیملی۔ شازیہ کوثر چھِ وَنان، "سب سے پہلا ہائی بولنا چاہیے۔" چلو، ٹھیٖک چھُ، تہٕ ٹھیٖک باسیو۔ آل راؤنڈرس، کلگام کہاں پہ رہتے ہو؟ کلگام ہی نزدیک ہے، زیادٕ دوٗر نہٕ کینٛہہ۔ ڈریم 02، میں نے چینل کا نام چینج کر دیا مگر سرچ لسٹ میں نہیں آتا ہے، کیا کروں میں؟ مجھے بتاؤ پلیز۔ ژٕ کر کٲم، یُس ژےٚ چینل بنووُتھ، ییٚلہِ ژٕ ویٖڈیو کرکھ اپلوڈ، اکھ لیکھ ژٕ پنُن ناو ٹایٹلس منٛز تہِ، چینلہِ ہُنٛد ناو لیکھ ژٕ ٹایٹلس منٛز تہِ، ڈسکرپشنس منٛز کٔرۍ زِ واریاہ لٹہِ مینشن پنُن ناو، کیپٹلس منٛز کٔرۍ زِ ناو مینشن، سمالس منٛز کٔرۍ زِ مینشن ناو۔ مطلب، اگر کٲنٛسہِ پنٕنۍ چینل چھِ سرچس منٛز انٕنۍ، سُہ گژھِ کرُن پننہِ چینلہِ ہُنٛد ناو واریاہ لٹہِ مینشن، مطلب، ڈسکرپشنس منٛز ییٖتیٛاہ لٹہِ سُہ ہیٚکہِ، تیٖتیٛاہ لٹہِ گژھِ سُہ پنُن ناو تتھ منٛز مینشن کرُن، کیپٹل، سمال، مطلب، تٔمۍ سُنٛد ناو یی پتہٕ پانے سرچس منٛز۔ بیٚیہِ چھُنہٕ اکی ساتہٕ یِوان کینٛہہ۔ ییٚلہِ مےٚ بنوو گۄڈٕ چینل، مطلب، میون ناو تہِ اوس نہٕ سرچس منٛز یِوان کینٛہہ۔ بہٕ تہِ اوسُس واریاہ زیادٕ پریشان، مگر پتہٕ ییٚلہِ مےٚ ویٖڈیو لٲگۍ بناوٕنۍ، ویٖڈیو بنٲے مےٚ اور بہٕ آوُس پتہٕ پانے سرچس منٛز۔ گوہر علی، آپ کو کون سا فیورٹ یوٹیوبر ہے؟ مےٚ چھِنہٕ واللہ پَیی مےٚ کُس چھُ فیورِٹ یوٗٹیوٗبَر۔ مےٚ چھِ سٲری فیورِٹ یوٗٹیوٗبَر، مطلب، بہٕ کیٛاہ وَنہٕ مےٚ کُس چھُ فیورِٹ یوٗٹیوٗبَر؟ مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ، مطلب، پٔٹِکیوٗلر یوٗٹیوٗبَر چُنمُت کہِ یُس مےٚ فیورِٹ چھُ۔ کشمیری ٹائیگرس، برٛو، برٛو۔ شازیہ کوثر، آپ کہاں سے ہو بھائی؟ جناب، بہٕ حظ چھُس کۄلگامہِ پٮ۪ٹھ۔ آل راؤنڈرس، کلگام کہاں رہتے ہو؟ جِگر، نزدیٖکٕے، کۄلگامہِ نزدیٖک چھُس روزان۔ کشمیری ٹائیگرس، پلیز۔ کیٛازِ؟ فِزوٗ، ژےٚ کیٛازِ چھُنہٕ میون سمجھ تران؟ اَز چھِ لنگویج کران چاینیز استعمال، ژٕ کر کٲشِر لنگویج استعمال، نتہٕ کر اردو استعمال، مطلب، مےٚ ترِ سمجھ۔ چھُنہٕ وٕچھان لنگویج کران استعمال۔ کشمیری ٹائیگرس کیٛازِ چھُ پلیز ونان؟ خٲر چھا؟ اچھا، گوہر علی، آپ کا کون سا فیورٹ یوٹیوبر ہے؟ ژےٚ کوٚرُتھ بیٚیہِ واپس یہِ کوسچن نا؟ جِگر، مےٚ ووٚن تۄہہِ گۄڈَے، مطلب، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ پٔٹِکیوٗلر یوٗٹیوٗبَر چھُنہٕ مےٚ فیورِٹ کینٛہہ۔ مطلب، بہٕ چھُس کینٛژن، بہٕ چھُس یوٗٹیوٗبس پٮ۪ٹھ ییٚمۍ سُنٛد مےٚ ویٖڈیو یی، مطلب، بہٕ چھُس وٕچھان کٔمۍ سُنٛد آسہِ رُت ویٖڈیو۔ کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان لۄکٹِس کنٹینٹ کریٹر سُنٛد تہِ واریاہ رُت ویٖڈیو آسان، کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان بڑٮ۪ن ہُنٛد تہِ واریاہ رُت ویٖڈیو، مطلب، اس لیے چھُنہٕ آسان، مےٚ چھُنہٕ فیورِٹ کانٛہہ۔ یہِ چھُ سویٹی جان، سویٹی جانَس اوس دۄدٕ گِلاس شاید۔ محمد یوسف، السلام علیکم بھائی، you should also take on، اچھا، talk on Islam۔ جِگر، بہٕ چھُس کران کوٗشِش۔ گۄڈٕ گوٚو وعلیکم السلام۔ جِگر، بہٕ چھُس کوٗشِش کران اِسلامَس رِلیٹِڈ ویٖڈیو بناونٕچ، اور بناوان تہِ چھِ اِنشاء اللہ۔ تُہۍ روٗزِو وٕچھان، سپورٹ روٗزِو کران، اِنشاء اللہ کرو رُتُے رُتُے بناوو تُہنٛدِ خٲطرٕ۔ فِزوٗ، لَو یوٗ، بہٕ گِنٛدے پب جی، وَلہٕ گِنٛدکھا۔ چلو، تۄہہِ پب جی والٮ۪ن گژھِ یہِ پب جی گژھٕنۍ بنٛد نہ، تُہۍ ٲسِو سٲنۍ ویٖڈیو وٕچھان۔ آل راؤنڈر چھِ وَنان، میں آپ کو جانتا ہوں۔ کِتھ کٔنۍ زٲنۍ ہُم؟ مطلب، ویٖڈیوَس پٮ۪ٹھ یِتھ کٔنۍ زٲنۍ ہُم یَتھ کیٛاہ۔ شازیہ کوثر، بھائی، آپ کون سے ویڈیو اپلوڈ کرتے ہو یوٹیوب پر؟ تُہۍ کٔرِو میٛٲنۍ چینل چیک، یَتھ زَن ناو چھُ اصلی ڈرامہ باز، یَتھ پٮ۪ٹھ وٕنکیٚس بہٕ لایِو چھُس۔ تُہۍ ہیٚکِو چینل چیک آوُٹ کٔرِتھ اور تُہۍ وٕچھِو اَتھ منٛز مےٚ کَم ویٖڈیو چھِ بَنٲومٕتۍ۔ پَتہٕ چھِ تُہٕنٛز مرضی، پَسنٛد یِیا، اگر پَسنٛد آو تیٚلہِ کٔرۍزیو سبسکرایب، لایِک، شیئر تہِ کٔرۍزیو اگر کانٛہہ ویٖڈیو پَسنٛد آو۔ اگر نہٕ پَسنٛد آو تہٕ تیٚلہِ بَکٕزیو۔ فِزو۔ نا، سُہ گژھِ نہٕ کینٛہہ، انڈیا ورجن اَن۔ اچھا، گوٚو ٹھیٖک۔ سویٹی جان، سویٹی جان، نایِس۔ باقٕے فرمٲیِو تُہۍ، باقٕے چھِو سٲری ٹھیٖک؟ آل راؤنڈرس چھِ دَپان أسۍ، Love you bro. Love you too جِگر۔ آل راؤنڈرسَس کٔرۍزیو سپورٹ۔ وۄنۍ أمۍ بِچارَن کٔر واریاہ زیادٕ، أتھۍ پٮ۪ٹھ چھُ دَپان مےٚ، میٛانہِ چینلہِ ہُنٛد ناو، أمِس کٔرۍزیو سپورٹ، أمِس وٕچھزیو یہِ کیٛاہ ویٖڈیو چھُ بَناوان۔ شازیہ کوثر، اوکے، سبسکرائب تو کرنا ہے آپ کے سپورٹ کے لیے۔ آ، سپورٹ کٔرِو۔ مطلب، بہٕ چھُس وٕنکیٚس تام تہِ پَکان تُہنٛدِ سپورٹ سۭتۍ، اِنشاء اللہ برونٛٹھ کُن تہِ پَکو تُہنٛدِ سپورٹ سۭتۍ، تُہۍ روٗزِو سپورٹ کَران۔ تُہُنٛدُے سپورٹ چھُ اَسہِ، مطلب، واریاہ ضروٗرت چھِ تُہُنٛد سپورٹ، تیٚلی پَکو أسۍ برونٛٹھ۔ شازیہ کوثر، باے آل۔ کیٛازِ؟ آل راؤنڈر چھِ دَپان، نو سر۔ نا جِگر، سر نہٕ کینٛہہ۔ أسۍ گٔے بارٕنۍ پانہٕ ؤنۍ۔ سر گٔے بدل۔ فِزو، کھےٚ بَتہٕ، ژیر گژھی پَتہٕ۔ مےٚ چھِ پَنٕنۍ یٔڈ، بہٕ کھٮ۪مٕے نہٕ۔ مےٚ کیٛازِ گژھِ ژیر؟ کشمیٖری ٹایگٲرٕس، پلیز، پلیز۔ کیٛازِ، خٲر چھا؟ کشمیری ٹائیگرز، آل راؤنڈرز، میں یوٹیوبر نہیں ہوں برو۔ اچھا اچھا، ژٕ چھُکھ نہٕ یوٹیوبر کینٛہہ۔ آپ نے ہی کہا کہ میرا نام لو، میرا نام لو، مےٚ دوٚپ ژٕ ما چھُکھ یوٹیوبر، تَوے موٗجوٗب ہیوٚت مےٚ تُہُنٛد ناو۔ چلو، وَن ژٕ مےٚ رِیَل ناو کیٛاہ چھُ، چون ناو ہٮ۪مہٕ، ییٚلہِ ژٕ خۄش گژھکھ میٛانہِ ناو ہٮ۪نہٕ سۭتۍ، بہٕ ہٮ۪مہٕ چون ناو۔ باقٕے ؤنِو تُہۍ، باقٕے چھِو سٲری ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ چھِو حظ؟ کٲنٛسہِ ما چھُ کینٛہہ خاص وَنُن دَپُن پنٛنِس بٲیِس کینٛہہ، سُہ ہیٚکہِ ؤنِتھ۔ کانٛہہ شِکایت ما چھِ پنٛنِس بٲیِس لایق، یا کانٛہہ حُکُم ما چھُ، کینٛہہ ما چھُ، تُہۍ ہیٚکِو ؤنِتھ۔ فِزو چھُ وَنان، Okay bye, love you always. Love you too جِگر۔ چلو، گِنٛد ژٕ پب جی۔ شازیہ کوثر، کشمیری لینگویج ڈفرینٹ ہے، جموں کی ڈفرینٹ ہے۔ ہاں، یہ صحیح ہے، مطلب کشمیری لینگویج تھوڑی بہت ڈفرینٹ ہے، جموں کی الگ ہے۔ جموں کی جو لینگویج ہے وہ تو ڈوگری ہے، کشمیری کی اپنی لینگویج ہے، مطلب کشمیر کی اپنی لینگویج ہے، وہ کشمیری ہے، مطلب تھوڑی نہیں، بہت ڈفرینٹ ہے۔ صدام وانی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سویٹی جان، سوز اَسہِ کاما۔ اچھا، باقٕے بوزنٲیِو کینٛہہ خاص۔ باقٕے چھِو تُہۍ سٲری ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ چھِوا؟ سیٹرڈے چھِ اَسہِ تھٲومٕژ لایِو۔ سیٹرڈے آسو أسۍ کنٹِنیو لایِو یِوان۔ مطلب پننہِ فیملی سۭتۍ چھِ مےٚ آسان گُفتگوٗ کَرٕنۍ کَم زیادٕ۔ مےٚ چھُ آسان وٕچھُن میٛٲنۍ یار دوس چھا ٹھیٖک۔ اور سیٹرڈے آسہٕ بہٕ لایِو یِوان ضروٗری۔ پَتہٕ گٔے ہیٹٲرٕس، یِمن زَن میون بُتھ آسہِ کھران، تِمن کیٛاہ کَرو وۄنۍ؟ تِمن تہِ چھُ میٛانہِ طرفہٕ لَوٕے، اور یِم اَسہِ لَو چھِ کَران، یِم اَسہِ سپوٹ چھِ کَران، تِمن چھُ میٛانہِ طرفہٕ زیادَے پَہَن لَو۔ مگر ہُمَن تہِ چھُ میٛانہِ طرفہٕ لَو، تِکیٛازِ ہیٹٲرٕس یِم آسان چھِ، تِمَن تہِ اگر کُنہِ ساتہٕ ویٖڈیو پَسنٛد آو، تِم تہِ ہیٚکن لایِک پَتہٕ کٔرِتھ۔ صدام وانی، ٹھیک ہو؟ اَوٕ لَگَس ٹھیٖک، تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ باقٕے سبسکرایب کَرنَس چھِنہٕ پونٛسہٕ لَگان کینٛہہ۔ مطلب، أسۍ چھِ دَپان کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ، وۄنۍ کیٛاہ کَرو سبسکرایب، اَتہِ کَتھ کَرو سبسکرایب، کیٛازِ کَرو سپورٹ؟ مطلب، اَتھ چھِنہٕ پونٛسہٕ لَگان بِلکُل کِہیٖنۍ، یہِ چھِ فری۔ آل راؤنڈر چھِ أسۍ دَپان، آپ کے دوست کا نام کیا ہے؟ مےٚ چھِ دوس واریاہ زیادٕ، مطلب، یُس مےٚ خاص دوس چھُ، تٔمِس چھُ ناو، مطلب، یُس مےٚ واریاہ زیادٕ کٕلوز چھُ، واریاہ ٹایمَس پٮ۪ٹھ روٗدمُت، تٔمِس چھُ ناو شاہِد۔ شاہِد چھُ مےٚ واریاہ کٕلوز روٗدمُت۔ شازیہ کوثر، یا سب کو لَو۔ چلو، ٹھیٖک گوٚو۔ ثنا جان، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شازیہ کوثر، یا میں تو سب کو سبسکرائب کرتی ہوں۔ سبسکرایب کَرنہٕ سۭتۍ چھُنہٕ کِہیٖنۍ گژھان، مطلب، اَتھ چھِنہٕ پونٛسہٕ لَگان کینٛہہ۔ کٲنٛسہِ سپورٹ کَرنہٕ سۭتۍ چھُنہٕ، مطلب، سبسکرایب، لایِک، تٔمِس شیئر کَرُن، تَتھ چھِنہٕ بِلکُل پونٛسہٕ لَگان کینٛہہ۔ مگر ییٚلہِ اَکھ سبسکرایبر چھُ ہُران، یہِ چھِ مےٚ پَے۔ ییٚلہِ مےٚ گۄڈٕ گۄڈٕ سٹارٹ کوٚر، پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ اَکھ سبسکرایبر ہُران اوس، مطلب، مےٚ کۭژاہ خوشی ٲس گژھان۔ مطلب، بہٕ اوسُس دَپان، نہ، بیٛاکھ نَفر آو میٛانہِ فیملی منٛز۔ اور پَتہٕ کَرے مےٚ واریاہ لَٹہِ کوٗشِش تہِ، نہ، بہٕ ترٛاوٕ، بہٕ ترٛاوٕ، وۄنۍ کَرٕ نہٕ بہٕ کینٛہہ، مطلب، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ پَکنٲیِتھ کینٛہہ۔ مگر پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ سبسکرایبر ٲسۍ ہُران کَم زیادٕ، کَم زیادٕ، مےٚ دوٚپ، نہ، مےٚ چھِ فیملی، مےٚ بَنے فیملی اَکھ، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ وۄنۍ ترٛٲیِتھ کینٛہہ۔ اس لیے ییٚلہِ تُہُنٛد، مطلب، اَکہِ سبسکرایبہٕ سۭتۍ ہیٚکہِ اِنسان سٕنٛز، مطلب، پوٗرٕ زِندگی چینج گٔژھِتھ، لایف ہیٚکہِ چینج گٔژھِتھ۔ اس لیے سبسکرایب گژھِ کَرُن، سبسکرایب کَرنَس چھِنہٕ پونٛسہٕ لَگان بِلکُل کِہیٖنۍ۔ ثنا جان چھَس وَنان، ٹھیک ہو؟ ہاں، میں ٹھیک ہوں، آپ ٹھیک ہو؟ سویٹی جان، اوکے، باے یار۔ چلو، ٹھیٖک چھُ۔ تُہۍ کیٛاہ چھِو ژَلان؟ اَتہِ حظ روٗدۍ کَمٕے نَفر، باقٕے کوٚت گٔے؟ باقٕے ژٔلِو مہٕ کینٛہہ، اگر کٲنٛسہِ وَنُن چھُ کینٛہہ، سُہ ؤنِو اَسہِ۔ کٲنٛسہِ کینٛہہ شِکایت چھِ، کانٛہہ تہِ کَتھ چھِ، سُہ ہیٚکہِ وٕنکیٚس ؤنِتھ۔ کانٛہہ تہِ سوال چھُ، تَتھ ہٮ۪کو جواب دِتھ۔ اور بیٚیہِ ؤنۍتو، نیکسٹ ویٖڈیو کَتھ پٮ۪ٹھ بَناوو أسۍ؟ مطلب، یِم سٲنۍ ویٖڈیو وٕچھان چھِ، تِم ؤنِو، نیکسٹ ویٖڈیو کَتھ مُتعلِق گژھِ آسُن؟ اگر تُہۍ یژھِو روسٹ وٕچھُن، روسٹ تہِ کَرٕ بہٕ۔ تُہۍ یژھِو وۄنۍ، مطلب، تُہۍ دٔپِو ڈرامہ بَناوو، ڈرامہ تہِ ہٮ۪کو بَنٲیِتھ۔ تُہۍ دٔپِو، مطلب، حالاتن مُطابِق کانٛہہ تہِ ویٖڈیو تہِ ہٮ۪کو بَنٲیِتھ۔ تُہۍ ؤنِو، تۄہہِ کَتھ مُتعلِق چھُ ویٖڈیو وٕچھُن نیکسٹ، اِنشاء اللہ کَرو أسۍ تٔتھۍ مُتعلِق کوٗشِش۔ عرفان، عرفان، أمِس اوس سٹرابٔری، ہاں؟ یہِ چھُ واریاہ پسنٛد سٹرابٔری۔ آل راؤنڈر چھُ دَپان، ڈاٹا گوٚو ختم۔ مےٚ تہِ لٔج مسیج یِنۍ، مےٚ باسان مےٚ تہِ گوٚو ڈاٹا ختم۔ آ، مےٚ تہِ گوٚو ڈاٹا ختم۔ ڈیڈ آے بابوٗ چھُ دَپان، عیٖد قۄربان۔ چلو، اِنشاء اللہ، عیٖد قۄربانَس پٮ۪ٹھٕے بَناوو۔ چلو، باقٕے ؤنِو تُہۍ۔ تیٚلہِ کَروا أسۍ لایِو أزیُک اٮ۪نٛڈ؟ وۄنۍ گوٚو واریاہ ژیر، 10:40 بَجے۔ کیٛاہ چھِو تُہۍ وَنان؟ بیٚیہِ 1 مِنٹَس تھاوو أسۍ لایِو اور اِنشاء اللہ۔ ڈیڈ آے بابوٗ چھُ دَپان، مجھے بھی ایک رول دینا۔ کِہیٖنۍ پَرواے چھُنہٕ، ژےٚ تہِ دِموے اَکھ رول۔ جے اعجاز میٖر، زوٗ قۄربان۔ نہ، نہ، نہ۔ آل راؤنڈر، عید کب ہوگا؟ عیٖد چھِ 21مہِ۔ ڈیڈ آے بابوٗ، ریئل راؤنڈرس کا نام، ریئل راؤنڈر کا ممبر ہوں۔ آ، صحیح، مےٚ چھِ پَے، ژٕ چھُکھ ریئل راؤنڈرُک ممبر۔ ریئل راؤنڈر، تۄہہِ تہِ چھُو وۄنۍ تھٲومٕژ چینل بنٛدٕے۔ تۄہہِ چھُو ٹٮ۪نتھُک، چھُو تۄہہِ ایٚگزام ہیوٗ، اس لیے تُہۍ مہٕ کٔرِو حالَس چینلہِ کُن کینٛہہ۔ تُہۍ کٔرِو گۄڈٕ مطلب پَنُن ٹٮ۪نتھ کٕلیر، اِنشاء اللہ چینل ہیٚکِو تُہۍ برونٛٹھ کُن تہِ پَکنٲیِتھ اور بہٕ چھُسو تۄہہِ سَپوٹ کران۔ ریئل راؤنڈرسَس کَرٕ بہٕ سَپوٹ، تُہۍ مہٕ ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن بِلکُل کِہیٖنۍ۔ یوٗتاہ مےٚ پنٛنہِ آیہِ چَلہِ، تۄہہِ کَرو بہٕ واریاہ زیادٕ سَپوٹ، مگر حالَس کٔرِو تُہۍ پَنُن ٹٮ۪نتھ کٕلیر۔ مطلب چینل ہیٚکہِ برونٛٹھ کُن تہِ بٔنِتھ، مگر ٹٮ۪نتھ اگر اَکہِ لَٹہِ گوٚو، مطلب خۄداے کٔرِنۍ رحم، کینٛہہ پرٛابلِم گٔے، پَتہٕ چھُ گژھان چھُ کٕلیر، مگر پَتہٕ چھُ اِنسانَس سُہ اَکھ پنٛنہِ جایہِ سُہ ٹٮ۪نشَن روزان پوٗرٕ زِندگی۔ اَسہِ کیٛاہ سا چھِ وَنان؟ ڈیڈ آے بابوٗ چھِ أسۍ وَنان فیضوٗ، ہاں۔ سُہ حظ چھِ دَپان اَسہِ، سویٖٹی جان، سویٖٹی جان چھِ وَنان روسٹ۔ ہاں، مطلب تُہُنٛد غرض چھُ روسٹ بَناوو أسۍ۔ چلو ؤنِو، کٔمِس پٮ۪ٹھ بَناوو أسۍ روسٹ؟ ڈیڈ آے بابوٗ چھُ تہٕ فیضوٗ، ہاں، فیضان۔ سمیٖر رسول، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اعجاز، جے اعجاز میٖر، آپ کو نیند آ رہی ہے؟ نہ، نِندٕر آیم نہٕ کینٛہہ، دراصل تھوٚکُس بہٕ آز واریاہ زیادٕ۔ اور مےٚ چھُ وۄنۍ بَتہٕ تہِ کھٮ۪نٕے، نِندٕر کَتہِ یِیَم؟ بَتہٕ وَرٲے چھِ اَسہِ کٲشِرٮ۪ن نِندٕر یِوان؟ ڈیڈ آے بابوٗ چھُ دَپان رایٹ سَر۔ چلو، سٲنِس وَننَس کٔرِو تُہۍ، اَتھ پٮ۪ٹھ پٔکِو تُہۍ، اِنشاء اللہ تُہۍ گٔژھِو کامیاب۔ آل راؤنڈر دَپان، ایٚکسیپشنل کو بولو سپورٹ کرو۔ چلو، کِہیٖنۍ چھُنہٕ پَرواے۔ دی ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَب، گرٕ ووتُکھ اتنی جلدی؟ دی ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَب چھِ أسۍ دَپان، گرٕ ووتُکھ اتنی جلدی، ہاں؟ تَنہٕ گٔیے جلدی بھائی۔ تَنہٕ گوٚو گَنٹہٕ ییٚلہِ بہٕ اَتہِ درٛاوُس جِم سینٹر منٛز۔ اگر کٲنٛسہِ جِمُک آسہِ شوق، باڈی بَناونُک آسہِ شوق، دی ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَب چھِ جِم سینٹر، مطلب یَتھ مُتعلِق اَسہِ اَکھ ویٖڈیو چھُ اَمہِ برونٛٹھ تہِ بَنومُت، یُس زَن بِہہِ باغَس منٛز چھُ۔ تۄہہِ آسِوٕ پَے، مطلب یُس بِہہِ باغ آمُت آسہِ، مغل سٹیڈیمَس نزدیٖک سُہ ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَب، سُہ ہیٚکہِ تور گٔژھِتھ، سُہ ہیٚکہِ تَتہِ جویِن کٔرِتھ اور تَتہِ چھُ واریاہ زیادٕ فیسلٹی ایویلیبل، مطلب تَتہِ چھُ کارڈیو تہِ ایویلیبل اور تَتہِ چھِ باقٕے چیٖز تہِ ایویلیبل اور بیٚیہِ چھُ واریاہ لِمِٹِڈ چھُ تَتہِ، مطلب تَتہِ چھُ لِمِٹِڈ فیٖس، واریاہ کَم فیٖس چھُ، باقٕے جِم سینٹرو مُطابِق چھُ تَتہِ واریاہ کَم فیٖس۔ دی ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س چھِ دَپان thank you for this shout out۔ یار، أسۍ کیٛاہ شاوُٹ آوُٹ کَرو، أسۍ گٔے سَرَن ہٕنٛدۍ گٔے أسۍ نوکَر۔ یُس اِنسان اَسہِ معموٗلی کینٛہہ تہِ ہیٚچھنایہِ، سُہ چھُ اَسہِ سَر، اور أسۍ گٔے سَرٕ سٕنٛدۍ نوکَر۔ ویسے چھُ اَتہِ تیوٗت جام آسان۔ اَتہِ چھُنہٕ شاوُٹ آوُٹ دِنَس آسان، مطلب، اگر بہٕ شاوُٹ آوُٹ دِمہٕ تہِ اَتہِ، پَتہٕ اگر أسۍ زیادٕ آیہِ، اَتہِ روزِ نہٕ پَتہٕ مےٚ کیُتھ جگہٕے تھاونَس۔ اَتہِ چھِ آلریڈی واریاہ زیادٕ جویِن گٔمٕتۍ۔ اور بیٚیہِ چھُ یہِ واریاہ زیادٕ محنت تہِ کَران، عمران صٲب سون چھُ واریاہ زیادٕ محنت کَران۔ اَمہِ برونٛٹھ کیٛاہ سا گوٚو؟ جے اعجاز میٖر چھُ دَپان، اچھا، جی ایف چھا ویٹ کَران؟ سویٖٹی جان، سویٖٹی جان، ڈی بی فیروزی مومین، ہاں؟ بھائی، آپ کو سلام۔ وعلیکم السلام۔ آصف لون، شنٛگوا؟ نہ، وُنہِ شنٛگوس نہٕ کینٛہہ، وُنہِ چھُس بِہتھٕے۔ دانو وائی ٹی، ہاے برو۔ ہیلو جِگر۔ مسٹر جہانگیٖر، love you bro, love you too۔ Eagles Fitness Hub, thank you for this shout out۔ یہِ گٔے مطلب بَڑٮ۪ن مٔہنِوٮ۪ن منٛز گنٛد کرٕنۍ نا۔ آل راؤنڈر، کتہِ چھُکھ روزان؟ پوٚز ون۔ جِگر، بہٕ چھُس روزان کۄلگامہِ۔ آصف لون، سو جا بھائی۔ نِندٕر، ہاں؟ نِندٕر آیہِ ژےٚ، ژٕ شۄنٛگ، مےٚ آیہِ نہٕ وُنہِ کینٛہہ۔ فیروزی مومی، وۄتھ سا، کر آرام، خۄدایَس حوالہٕ۔ چلو کر سا لَگَس آرام، أسۍ چھِ وُنہِ بِہتھٕے، اَسہِ چھِ وُنہِ کَتھ واریاہ زیادٕ کَرٕنۍ۔ جے اعجاز مےٚ چھُ دَپان، جواب چھُے نا؟ ژےٚ کوٚرُتھ سوالٕے تیُتھُے تہٕ بہٕ کیٛاہ جواب دِمہٕ؟ ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَبَن سوٗز اَسہِ ہارٹ۔ چلو شُکریہ سَر۔ ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَبَس منٛز چھُ مےٚ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ پسنٛد، سُہ گوٚو سَر۔ واللہ، مطلب، یوٗتاہ کاینٛڈ پٔرسَن چھُنہٕ مےٚ زندگی منٛز واللہ وٕچھمُت کینٛہہ، مطلب، واریاہ بہتریٖن، نرم طبیعت اِنسان، رُت اِنسان۔ مطلب، ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چھُ آسان، سُہ گوٚو یُس گایِڈ کَرِ، یُس ٹیٖچَر چھُ آسان۔ مطلب، ہر کُنہِ کارَس چھُ لَگان اَکھ اُستاد۔ اور یُس اَتھ ایٖگلٕز فِٹنٮ۪س ہَبَس اَتہِ اُستاد چھُ، مطلب، مےٚ چھِ تٔمِس سۭتۍ واریاہ زیادٕ دِلی برابردی۔ سُہ چھُ واریاہ رُت، نرم طبیعت اِنسان۔ اور یُس اَسہِ وٕنکیٚس ہارٹ چھُ سوزان، اَمیُک ساروی چھُ، مطلب، واریاہ زیادٕ ریسپیکٹ چھُس بہٕ کران، تِکیازِ یہِ چھُ ہر کٲنٛسہِ سۭتۍ، لۄکٹِس سۭتۍ لۄکٹہِ، مطلب، تِتھٕے شُرۍ طٔریٖقَس منٛزٕے پیش یِوان، بٔڑِس سۭتۍ بَڑِ طٔریٖقہٕ پیش یِوان۔ اور بہٕ چھُس أمِس واریاہ زیادٕ ریسپیکٹ کران۔ شُکریہ سَر، ویٖڈیوَس منٛز یِنہٕ خٲطرٕ، اَسہِ سۭتۍ لایوَس منٛز جویِن گژھنہٕ خٲطرٕ۔ ایم کے، کُلگام کَتھ جایہِ چھُکھ روزان؟ چلو، اِنشاء اللہ وَنو کَتھ جایہِ چھُس روزان۔ ڈیڈ آے بابوٗ، أمِس چھُ واریاہ دِل۔ تۄہہِ چھُو واریاہ دِل آسان نا۔ مسٹر جہانگیٖر، بھائی آپ بہت اچھے ہے، لو یوٗ جِگر۔ لو یوٗ ٹوٗ جِگر۔ سویٖٹی جان چھِ اَسہِ وَنان، okay bye, good night, good night۔ آل راؤنڈر دِوان 10 ایم بی لیفٹ، برو۔ آل راؤنڈر چھُ، مطلب، تیٚلہِ واریاہ رُت نفر، ییٚلہِ أمِس 10 ایم بی روز اور تیٚلہِ تہِ چھُ میٲنِس لایوَس منٛز جویِن۔ شُکریہ لَگَس، مطلب، یِتھی نفر چھِ مےٚ ضوٚرتھ، یِم مےٚ سپورٹ کرن۔ شُکریہ۔ چلو، وۄنۍ گوٚو واریاہ ژیر، دِیِو تیٚلہِ اِجازت۔ بٹ شازو بھائی، آپ کو بھوک لگی ہوگی؟ نہ، مےٚ لٔج نہٕ بۄچھِ کینٛہہ۔ دراصل اوسُس بہٕ نٮ۪برٕے، بہٕ آوُس لیٹٕے اور مےٚ اوس کم زیادہ بوجن کوٚرمُت۔ وۄنۍ لٔگۍ مےٚ بۄچھِ رَژھ کھنٛڈ لیٹٕے پہنتھ۔ اَسہِ چھِ وَنان دی ایگلز فِٹنس ہب، تعریفیں وہی انسان دوسروں کی کر سکتا ہے جو خود اچھا انسان ہو۔ چلو سر، تۄہہِ ووٚنوٕ واپس، مطلب، تۄہہِ کٔرِو واپس میٛٲنی تعریٖف۔ چلو، شُکریہ۔ مطلب، مےٚ چھِ اَکھ چیٖز، بہٕ ییٚمۍ سٕنٛز بُرٲیی کَرٕ، بہٕ کَرٕ برونٛٹھ کَنۍ، بہٕ ییٚمِس تعریٖف کَرٕ، یُس تعریٖفَن لایق آسہِ، تٔمِس کَرٕ بہٕ بٕتھِ کَنۍ تعریٖف۔ مطلب، تۄہہِ آسیو وۄنۍ وٕچھمُت میون طریٖقہٕ، بہٕ ییٚمۍ سُنٛد وَنہٕ، مطلب، ییٚمۍ سٕنٛز بہٕ مُخالفت کَرٕ، بہٕ کَرٕ بٕتھِ کَنۍ مُخالفت۔ کٲنٛسہِ اِنسان سٕنٛز آسہِ مےٚ مُخالفت کَرٕنۍ، بہٕ کَرٕ تٔمِس بٕتھِ کَنۍ، مطلب، پَزرَس پٮ۪ٹھ۔ اگر کانٛہہ اِنسان غلط چھُ، بہٕ وَنہٕ تٔمِس بٕتھِ کَنۍ، چھُ غلط۔ مطلب، بہٕ کَرٕ نہٕ تٔمِس سپورٹ کینٛہہ، مگر یُس اِنسان رُت آسہِ، تٔمۍ سُنٛد تھاو نہٕ بہٕ کھٔٹِتھ کینٛہہ۔ سُہ چھُ رُت، تٔمۍ سُنٛد پھٔہلاو بہٕ، سُہ چھُ رُت۔ آ، کش کل خراب چھُ۔ السلام علیکم بوے۔ وعلیکم السلام جگر، ٹھیٖک چھُو، اَصٕل پٲٹھۍ چھُو؟ اَسہِ سۭتۍ گوٚو جویِن کش کل خراب۔ یہِ چھُ کَلہٕ خرابٕے، ہا؟ یہِ چھُ دۄہَس بَناوان مٔنٛزۍ 10 ویٖڈیو، مٔنٛزۍ بَناوان 15 ویٖڈیو۔ اَسہِ چھِ بَنان 10 ویٖڈیو 2 رٮ۪تَن۔ یہِ چھُ مٔنٛزۍ ژھٕنان دۄہَسٕے 10 ویٖڈیو بَنٲوِتھ۔ مطلب، سُپر فاسٹ ٹرٛین چھِ یہِ۔ واریاہ بہتریٖن نفر۔ لو یوٗ کش کل خراب، سوری۔ لو یوٗ جگر۔ السلام علیکم بوے، چھِ ٹھیٖک؟ فنی ویٖڈیوز چھِ دَپان أسۍ، السلام علیکم بوے۔ وعلیکم السلام جگر، تُہۍ چھِو ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ چلو، بہٕ چھُس تُہُنٛد شُکُر گُزار، تُہۍ چھِو، مطلب، مےٚ سۭتۍ تہِ گژھان جویِن میٛٲنِس لایوَس منٛز۔ مطلب، کانٛہہ حیثیتٕے چھِنہٕ اَسہِ، تیٚلہِ چھُو پَنُن تہِ ٹایم کَران سپٮ۪نٛڈ مےٚ سۭتۍ، مطلب، میٛٲنۍ ویٖڈیو چھِو وٕچھان، وٕنکیٚس چھُو لایِوَس سۭتۍ جویِن۔ بہٕ چھُس تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار۔ مطلب، تُہۍ چھِو سپورٹ کَران، تُہٕنٛدِس اَتھ سپورٹ کَرنَس چھُس بہٕ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار۔ یِتھَے کٔنۍ ٲسۍزیو سپورٹ برونٛٹھ کُن تہِ کَران، اِنشاء اللہ تُہٕنٛدِ خٲطرٕ اَنو رٕتۍ رٕتۍ ویٖڈیو۔ مطلب، واریاہ زیادٕ محنت کَرو تہِ، تۄہہِ یہِ پَسنٛد یی، تی کَرو أسۍ۔ ثنا جان، گُڈ نایٹ۔ چلو، گُڈ نایٹ۔ ہر کٲنٛسہِ یوٗٹیوٗبرَس ٲسِو سپورٹ کَران، مطلب، یُس تہِ، مطلب، پنٛنہِ برادٔری ہُنٛد ٲسِو وٕچھان، تٔمِس گژھِ سپورٹ کَرُن۔ سبسکرایب، لایک کَرنہٕ سۭتۍ چھُنہٕ اَسہِ گژھان، مطلب، بالکل کٕہٕنۍ گاٹہٕ، کٕہٕنۍ پونٛسہٕ چھُنہٕ اَسہِ لَگان۔ سبسکرایب گژھِ کَرُن، لایک گژھِ کَرُن۔ کش کل خراب چھُ دَپان، بولا کیوں نہیں میں لائیو آؤں گا۔ مےٚ کَرے میسیج، تۄہہِ کوٚروٕ نہٕ تَمہِ گرِ رِپلاے تَتھ کینٛہہ۔ مےٚ دوٚپ، تُہۍ چھِو آورٕے، اس لیے ووٚن نہٕ مےٚ کینٛہہ۔ مےٚ آسہِ ہے نَتہٕ ووٚنمُت۔ چلو، بہٕ چھُس تُہُنٛد شُکُر گُزار، تُہۍ آیِو میٛٲنِس لایوَس منٛز۔ باقٕے چھِوا سٲری ٹھیٖک؟ کٲنٛسہِ ما چھِ شِکایت کانٛہہ؟ مطلب، کٲنٛسہِ ما چھُ گِلہٕ کینٛہہ میون، کٲنٛسہِ ما چھِ میٲنۍ کینٛہہ شرارت یا کینٛہہ شکایت، سُہ ہیٚکہِ ؤنِتھ۔ مطلب، آز چھُ تُہۍ لایوَس منٛز، تُہۍ ہیٚکِو کینٛہہ تہِ ؤنِتھ۔ آصف لون۔ بہٕ کرٕ ہا حالہ کتھ، مگر سر میں درد ہے، کیونکہ میں آج قاضی گنڈ میں تھا، قاضی گنڈ گیا تھا، اس کے بعد اننت ناگ۔ آج بہت ہاٹ ڈے تھا، صحیح، آز اوس گرم واریاہ زیادٕ۔ عرفان، عرفان، آپ کا دعا۔ چلو لگس، رۄب تھٲینو سلامت۔ مافیا F16، آ، أمِس کٔر گۄڈَے میسیج، میں لائیو آؤں گا، آپ بھی آؤ لائیو، پھر بھی تَمہِ گٔڑِ آو نہٕ، گوٚو نہٕ نوٚنُے۔ ہاے برو، ہیلو برو۔ مافیا F16 چھُ وَنان لو یوٗ برو۔ مافیا F16 چھُ بَناوان اَسہِ پب جی ریلیٹڈ ویٖڈیو، اور بیٚیہِ چھُ أمِس بیٛاکھ نفرا اَکھ، لۄکُٹ شُر اَکھ، لۄکٹِس شُرِس مُتعلِق تہِ چھُ بَناوان یہِ ویٖڈیو، مطلب، سُہ چھُ أمِس ویٖڈیوَن منٛز یِوان۔ مافیا F16 کٔرۍزیو چَنل چیک آوُٹ، أمۍ سُنٛد چَنل وٕچھزیو ضروٗری۔ اور أمِس کٔرۍزیو واریاہ زیادٕ سپورٹ۔ مافیا F16، أمِس چھِ، مطلب، واریاہ اَصٕل سبسکرایبر تہٕ وِو تہِ چھِ أمِس واریاہ اَصٕل، اور أمِس گژھِ بِچارَس جلدی چَنل مونِٹایز تہِ۔ أمِس کٔرۍزیو واریاہ زیادٕ سپورٹ۔ أمِس چھِ بِچارَس ضوٚرَتھ، تِکیٛازِ أمِس گژھِ نہٕ ؤری گژھُن کینٛہہ، پَتہٕ ہیٚکہِ یہِ بِچار، أمِس ہیٚکہِ پرٛابلِم پَتہٕ گٔژھِتھ۔ اِسلیے أمِس چھِ آز ویٖڈیو اَصٕل چلیمٕتۍ، أمِس کٔرۍزیو سپورٹ، أمۍ سٕنٛدۍ ویٖڈیو وٕچھزیو اور أمِس کٔرۍزیو شِیر تہِ ویٖڈیو۔ مافیا F16۔ واریاہ رٕتۍ ویٖڈیو بَناوان۔ تُہۍ ییٚلہِ تٔمۍ سٕنٛدۍ ویٖڈیو وٕچھِو، تَتھ منٛز چھُ أمِس پَنُن بینتھر، لۄکُٹ شُر اَکھ، مطلب، تۄہہِ لَگِوٕ تِمَن ویٖڈیووَن واریاہ زیادٕ مَزٕ، مطلب، حالانکہِ مےٚ تہِ چھِ تِمَن واریاہ زیادٕ مَزٕ لَگان، تۄہہِ لَگہِ واریاہ زیادٕ مَزٕ۔ مافیا F16، بِزی اوسُس، کِہیٖنۍ پَرواے چھُنہٕ۔ آصف لون، اچھا بھائی، بہٕ شۄنٛگہٕ لَگَس۔ چلو لَگَس، تُل، کَر آرام۔ مافیا F16، ژٕ آوُکھ رَژھ کھنٛڈ آوُکھ ژٕ لیٹ، اگر ژٕ گۄڈَے آیاوُکھ نا، میں آپ کو پہلے ہی شاؤٹ آؤٹ دیتا۔ مطلب، مےٚ چھُنہٕ بالکل کٕہٕنۍ ٹٮ۪نشَن زِ میٛانہِ سۭتۍ گژھِ کٲنٛسہِ سپورٹ۔ بہٕ چھُس واریاہ زیادٕ خۄش گژھان زِ ییٚلہِ میٛانہِ سۭتۍ کٲنٛسہِ سپورٹ گژھِ، مےٚ چھِ واریاہ زیادٕ خوشی حٲصِل گژھان، مےٚ چھِ واریاہ زیادٕ خوشی مِلان۔ مافیا F16 وَنان، Thank you, thanks so much. اَرے یار، کیٛاہ چھُکھ کران ژٕ؟ اَتھ کیٛاہ تھینکس؟ مےٚ چھُ کانٛہہ مسلہٕ؟ بہٕ گوٚوُس پنٛنٮ۪ن یارَن ہُنٛد نوکر۔ اگر میٛانٮ۪ن یارَن میون زُو تہِ لَگہِ، کٕہٕنۍ پَرواے چھُنہٕ۔ حالانکہِ مافیا F16 چھِ أسۍ وَنان، سوری جِگر، نیکسٹ ٹایم۔ کِہیٖنۍ پَرواے چھُنہٕ، نیکسٹ سیٹرڈے ییٚلہِ بہٕ بیٚیہِ یِمہٕ لایِو، تَمہِ گٔڑِ یِکھ ژٕ گۄڈَے، برونٛٹھٕے یِکھ ژٕ لایِو اور بہٕ دِمہٕ ژےٚ گۄڈَے شاوُٹ آوُٹ، کِہیٖنۍ پَرواے چھُنہٕ۔ باقٕے تُہۍ چھِو سٲری ژَلان، ژٔلِو مہٕ کینٛہہ۔ اَڑٮ۪ن لُکَن چھِ آسان، مطلب، واریاہ زیادٕ غلط فہمی زِ أسۍ کَرو کٲنٛسہِ سپورٹ۔ فار ایٚگزامپٕل، بہٕ چھُس کانٛہہ یوٗٹیوٗبَر، بہٕ کَرٕ بیٚیِس یوٗٹیوٗبرَس سپورٹ اور پَتہٕ گژھِ سُہ یوٗٹیوٗبَر میٛانہِ کھۄتہٕ برونٛٹھ، بہٕ پیٚمہٕ أتھی، مےٚ گژھِ گاٹہٕ۔ یہِ چھِ آسان واریاہ بٔڑ غلط فہمی۔ مطلب، اگر اَکھ اِنسان بیٚیِس اِنسانَس سپورٹ کَرِ، تٔمِس اِنسانَس چھُ رۄب کَران پانَے سپورٹ، تٔمِس اِنسانَس چھُ رۄب کَران پانَے اَتھَس تھَپھ۔ اسی لیے یہِ گژھِ نہٕ سونٛچُن کینٛہہ، وۄنۍ پَکہِ ہُہ میٛانہِ کھۄتہٕ، پٔکۍتَن برونٛٹھ۔ مطلب، اس میں کیا ہے؟ مطلب، ہۄکھ وۄنۍ ییٚمِس مےٚ وٕنکٮ۪س شاوُٹ آوُٹ دیُت، یہِ گژھِ میٛانہِ کھۄتہٕ برونٛٹھ، مےٚ چھُنہٕ اَتھ منٛز کٕہٕنۍ، مطلب، اعتراض۔ گژھِ میٛانی، مطلب، مےٚ گژھِ، مطلب، پنٛنہِ جایہِ اَکھ، مےٚ گژھِ پرٛاوُڈ فیٖل زِ، مطلب، أمِس دیُت مے شاوُٹ آوُٹ اور میٛانہِ سۭتۍ پوٚک یہِ برونٛٹھ۔ مطلب، بہٕ گژھٕ واریاہ زیادٕ خۄش۔ پَنُن اننت ناگ، مجھ کو سپورٹ کرو پلیز۔ اچھا، تۄہہِ چھُو چینل پَنُن اننت ناگ، ہاں؟ تُہۍ کیٛاہ ویٖڈیو چھِو بَناوان پَنُن اننت ناگ؟ باقٕے ما چھُ بیٚیہِ کینٛہہ کٲنٛسہِ وَنُن؟ سُہ ہیٚکہِ ؤنِتھ اور أسۍ کَرو وۄنۍ ویٖڈیو اٮ۪نٛڈ۔ وۄنۍ چھُ 1 مِنَٹ، 1 مِنٹَس منٛز کَرو أسۍ ویٖڈیو اٮ۪نٛڈ۔ کٲنٛسہِ اگر کینٛہہ وَنُن آسہِ، سُہ ؤنِو جلدی۔ جیا اعجاز میٖر، کر سا۔ مطلب، یِم چھِ خۄش گژھان ییٚلہِ ویٖڈیو اٮ۪نٛڈ کَرٕ نا۔ اگر کٲنٛسہِ آسہِ میانہِ سۭتۍ تکلیٖف واتان، بہٕ چھُس تٔمِس منٛگان معٲفی۔ مطلب، اگر میٛانیو ویٖڈیو سۭتۍ کٲنٛسہِ تکلیٖف آسہِ واتان، بہٕ چھُس تٔمِس معٲفی منٛگان زِ، مطلب، بہٕ چھُس نہٕ یژھان کٲنٛسہِ تکلیٖف دیُن کینٛہہ۔ بہٕ چھُس یژھان، مطلب، بہٕ چھُس بناوان اٮ۪نٹَرٹین ویٖڈیو تہِ، مطلب، بہٕ چھُس اِموشنَل ویٖڈیو تہِ بناوان۔ بہٕ چھُس دپان، میانہِ سۭتۍ گژھِ اِنفارمیشن واتٕنۍ لُکن نِش، تکلیٖف گژھِ نہٕ کٲنٛسہِ واتُن۔ مطلب، اَڑٮ۪ن چھُ واتان تکلیٖف ویٖڈیو سۭتۍ، تِمن چھُس بہٕ منٛگان بہٕ معٲفی اور مےٚ دِیٖزیو معٲفی، ییٚمِس تکلیٖف آسہِ واتان میانہِ سۭتۍ۔ جیا اعجاز میٖر چھُ دپان، نا، أسۍ چھِ گوٚو ٹھیٖک، کیٛاہ چھِ کران؟ Big fan bro, keep going on bro. چلو لگس فین۔ چلو، اَسہِ چھِ بٔڑۍ مٔہنی تہِ چھِ اَسہِ فین، ہا؟ مطلب، تُہۍ چھِو مےٚ کران اَکہِ قٕسمٕچ اِنسَلٹ، نا؟ فین چھِ أسی تُہٕنٛدۍ، اور باقٕے أسۍ چھِ بارٕنۍ، فین وین چھُنہٕ، فین گٔے بَڑٮ۪ن مٔہنِین ہٕنٛدۍ۔ پَنُن اننت ناگ، زُو لگان بوے۔ چلو لگس۔ پنُن اننت ناگ، أمۍ ووٚن تَنہٕ مےٚ کٔرِو سپورٹ، أمِس کٔرۍزیو بِچارَس سپورٹ، أمِس دیٖزیو نظر، أمِس کُس چینل چھِ، اور أمِس کٔرۍزیو ضروٗری سپورٹ۔ مافیا F16، اما کیٛازِ کھانا کھایا؟ نہ، وٕنہِ کھیوٚو نہٕ بَتہٕ کینٛہہ، بَس وۄنۍ کھٮ۪مو۔ فین نہ AC، فین نہ AC، صحیح، جیا اعجاز میٖر۔ فین نہ، AC، صحیح، AC، AC، آ۔ بٹ شازو بھائی، میری طرف سے ایڈوانس عید مبارک۔ چلو، تۄہہِ چھُ میانہِ طرفہٕ ایڈوانسس منٛز عید مبارک، اور اللہ تعالیٰ تھٲیِن تۄہہِ سارنٕے ہٕنٛز قۄربٲنی قبوٗل، اور عیٖذ دۄہ تھٲیزیو خاص غریٖب تھٲیزیوکھ یاد، پنٕنۍ ہمساے، ہمساین دیٖزیو نظر، کانٛہہ ما چھُ بِچارٕ غریٖب، تٔمِس کٔرۍزیو سپورٹ، تٔمِس کٔرۍزیو مدد، مطلب، غریٖبن ہُنٛد ٲسۍزیو خیال تھاوُن۔ عیٖد چھِ یی، مطلب، غریٖب تھاوٕنۍ یاد، یتیٖم تھاوٕنۍ یاد بِچار، اور رۄب روزٮ۪س انشاءاللہ رٲضی۔ اَمہِ پتہٕ چھِ أسۍ ونان، پنُن اننت ناگ چھُ ونان، بھائی میری طرف سے گوٚو یہِ۔ کٲشُر سٹیٹس ٹیوب چھِ أسۍ ونان، کٲشُر سٹیٹس ٹیوب۔ چلو ٹھیٖک چھُ، پنُن اننت ناگ، تھینکس برو، تھینکس جِگر۔ کٲشُر سٹیٹس ٹیوب، برو ختم۔ جیا اعجاز میٖر، نفرت کران فینن سۭتۍ۔ کُس با؟ کٲشُر سٹیٹس ٹیوب چھِ أسۍ ونان برو ختم۔ چلو خۄداے کٔرِن رحم۔ مافیاہن سۭتۍ دِل، شُکریہ لگس۔ شاہ عارف، کیٛاہ سا ہمساے شۄنٛگۍ نتہٕ یی ہاپُت۔ مافیا F16، زُو لگان، جِگر لگان، کِڈنی لگان۔ چلو لگس شُکریہ۔ مافیا FT بوے لگان۔ چلو جِگر، بِہِو خۄدایَس حوالہٕ سٲری۔ دِیِو تیٚلہِ اِجازت۔ انشاءاللہ سمکھو نیکسٹ ویٖڈیوَس منٛز جلدی۔ مےٚ بنوو نہٕ واریاہ ٹایمہٕ پٮ۪ٹھ ویٖڈیو کینٛہہ۔ مےٚ گوٚو 1 ہفتہٕ ویٖڈیو بناونَسٕے۔ ویٖڈیو آسہِ ہے آمُت، مگر رَژھ کھنٛڈ لَگہِ آوُر۔ مطلب، آز ٲسۍ سٲری ٹریکنگ پٮ۪ٹھ گژھان اور مےٚ دوٚپ، أسۍ تہِ دِمو چکرا۔ اَسہِ تہِ کٔر کم زیادٕ کٔر اَسہِ ٹریکنگ پہلگام سایڈس اور واریاہ زیادٕ مزٕ آو۔ اور وۄنۍ بناوو جلدی ویٖڈیو، جلدی بناوو، وٕچھو مطلب کتھ رِلیٹڈ بناوو ویٖڈیو۔ انشاءاللہ بناوو تُہنٛدِ خٲطرٕ واریاہ اصل ویٖڈیو۔ اور تُہۍ تھٲیزیو ییٚمِس چینل چھُ سبسکرایب کرنَے، سُہ تھٲیزیو چینل سبسکرایب کٔرِتھ۔ چلو دِیِو تیٚلہِ اجازت، انشاءاللہ سمکھو جلدی بیٚیہِ کُنہِ نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز۔ توٚتَتھ تانۍ السلام علیکم۔ اور بیٚیہِ آسو أسۍ تقریٖباً پرٛٮ۪تھ بٹوار یِوان لایِو۔ ییٚمِس تہِ کانٛہہ پرابلم آسہِ آسان، مطلب کانٛہہ کوسچن آسہِ آسان یا کٲنٛسہِ آسہِ کینٛہہ وَنُن، بٹوار آسو أسۍ کنٹِنیو لایِو یِوان۔ تقریٖباً 10 بجے پتھ آسو أسۍ لایِو یِوان بٹوار۔ چلو دِیِو تیٚلہِ اجازت۔ اَمہِ پتہٕ چھُ وَنان جیا اعجاز میٖر، فون آ گیا۔ یِم وٕچھان، مطلب یار وٕچھ نا مےٚ کانٛہہ لایِو، یُس یار لایِو وٕچھِ نہ سُہ چھُ کران فون، مطلب چھُ پٲٹھۍ خۄداے کٔرِتھ رحم۔ شاہ عارف۔ پتہٕ یی یاور بَنہِ۔ کٲشُر سٹیٹس ٹیوب، میں کہی بات، یہِ کیٛاہ گوٚو؟ آل راونڈرس۔ مافیا F16، اللہ حافظ۔ چلو بِہِو تیٚلہِ رۄبس حوال، اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت۔ انشاءاللہ سمکھو بیٚیہِ کُنہِ نٔیِس ویٖڈیوس منٛز۔ توٚتام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔